Pol a kare ka an atuno paco kiti, abedo kede yom yic, pien idik a tin obedo idik anyen ame Obaŋa aye oyubbiwa. Pi kare alac, wan obedo leyo lok kede Morris, kede jo okene i akinawu, me neno kite aŋo a wan oloko kede paco me Lira City West, bedo paco a wan romo bedo iye kede awaka, bedo iye kede kuc, a wan ducu te bedo kede ŋo? I tek cuny ni wan otye kede ŋo? Paco a myero wan obed iye. Lira City, a wan tye okobo ni Lira City ni, obedo guti me Laŋo. Mo mono? Lira City obedo guti me Laŋo. En ame obedo guti me Laŋo ni, Laŋi ducu a bedo teŋe tamo ni gin daŋ waŋŋoro ka kare oromo, gin obibed kwene? I city kane. Pol a kare jo bipenyo ni, "In Eddie Morris, oya i kwene?" Mom pire tek, ka ŋeyo dano daŋ abober. An aŋeyo ni wan ducu obino Lira ni, tye jo okene onywalo anywala Lira, tye jo okene obino abina Lira, jo okene kwarogi obino Lira te nywalogi, dado te doŋo oko kano. An papa obino Lira i kare ame gamente Obote oyubo factory ame onwoŋo ni Uganda Spinning Mill. Apapa luŋagi kede jo mogo i kinwa romo bedo kede, yin daŋ itye kede ŋec iye. Te coyo i tic, te bedo chief, lwoŋo ni ŋo? Chief mechanical engineer, jo man ame yubo machines and all this. So, en te bedo i kin jo ame otio kanno. Te miyo en doŋ bibedo Lira, i area moro olwoŋo ni Tuko Peke, area me Laŋo College. So, i kare en doŋ obedo kanno daŋ, in iŋeo doŋ en bedo me town. Atinne moro olwoŋo ni Ogweng daŋ doŋ te binywalo oko Lira. I kare onywale Lira, te bedo doŋo kanno. Ento i wu mace mwaka 2021, adok piny, kop e tic doŋ pe ŋo, doŋ pe, ate tamo ni calo ame Muzee oya iye olwoŋo ni Kole kan, pe bor. An ate tamo adok Kole. Kare adok Kole, ate temo ni abin ko i wi bye. E wi bye te pe te bibedo aber. Muzee te poyo wiya ni gin omio yin wi bye ni pe obedo aber, in ituro cik. I kare wan obedo i Kulu Ali, i area can otye kulu moro olwoŋo ni Kulu Ali, ame okoni ka imato Kulu Ali pe idok kan okene, pe doŋ iya i Lira. Pe aŋeo ka jo i kan owinyo. Tye kulu moro kuya, ka doŋ in imato, in doŋ idoŋ Lira. Muzee te kobo yin imato Kulu Ali oko. In itye wire kano, dok kan ame imato kulu iye, iwot icuŋ i jono, wek iwot irepresentigi i kwene, i parliament me Uganda. Mono kit dano aŋa an abedo enno. Doŋ i rwom me kwan, Obaŋa omio gum i koma, pien onwoŋo tye ayubba pi tela. Te bedo kena me kwano kwan me Uganda ni oko. Kwan okene me oko daŋ Obaŋa te miyo atimo ŋo? Te akwano. Doŋ i kin lobe mogo ame akwano iye, akwano i lobo Netherlands, akwano i lobo UK, akwano i lobo me America. Man ducu me konyowa me ŋo? Me yubowa, me bedo jo ame romo telo paco, wek paco obed aber, kit a wan omito ni bed kede. Daŋ kubere mogo a wan obedo kede ducu, obedo me miyo ni wan okubere kede gamente, i yore ducu, rwom apiny, naka rwom amalo, me neno ni lobowa odoŋo aber. Yubere na okene, daŋ obedo ni, ka in itye doŋo me bedo atela, ame tye ayubbi kadi me telo paco, ka doŋ ibubulo, oyenyo dako daŋ otimo ŋo? Oketo i ciŋi. Doŋ tye abic, ni daŋ dok oyenyo moro daŋ. Ni daŋ oyenyo moro ame olwoŋo ni last born, mo mono. Moro ame doŋ di ma ioro doŋ nwoŋo doŋ ikokomo. So, rwom me kwo, i kom kare ni, an amito moko botwu ni an tye koma cek acil, ame doŋ aromo tela me Uganda, rwom me parliament. Tyen kop ame omio an atamo ni an abino. Pien ni National Resistance Movement, ame Museveni Yoweri Kaguta ocako kede jo 27 keken, i kare gin donyo me lweny me loko loc, obedo party ame jo 27 ocako, ento i kare gin ogamo loc tero nya doŋo adoŋa i rwom madit naka i caa-ni, ame lwak tye opoŋ iye, ame structure gi tye naka i te dero, ame wun itye iye i caa-ni. Bikwilo bot ŋat a cok kede, mo mono. Dok ka wan jo me Lira City West, otye nene apap Museveni, mwaka mere tye doŋ kannoro kannoro, wan otye bedo abor kede, imuŋ a en myero okobbiwa, akobbi jo apat. Tye winye mo? An adonyo calo Eddie Morris Ogweng, me kobo ni an myero alany kwir me primary, ate lanyo kwir adwoŋ, wek awot noŋo bed acok ki President Museveni, wek ka mwaka mere pe tye, tye awot i bedo adwoŋ ni, wot i kobbe imuŋere aŋo atye pi Laŋo. Dok ka en akobo imuŋere pi Laŋo, en tye akobo bot dano me Lira City West, nwoŋo gumwu ducu adwogo bot Lira City West. Tere ni cak i tin, wan otye kede tic atek atia. Lok kede iwote ni, wotewu ame bedo i dwole i area moro luŋ i City West, ikobbigi ni kop tye ka adi? Acel aken. Nindo 16, kop tye i kom Eddie Morris Ogweng. Wutem wunu atinnu, wek onen kit ame adwogi mere abedo kede. Ento i kit an aneno kede, i nenona me dano, kit ayubere kede, kede kit a kubere atye kede, atye kede tek cuny patek. Atye i tek cunnyoro adwoŋ tutwal, daŋ for the first time, NRM i Lira City alanyo kwiri percent cakke 70 wot malo. Dok ka wan omio President Museveni City West 70% and above, ote wot kede member me parliament owoto kede 70% and above, ame lwak kene Lira City tye akobo dwon acel, ginnoro a wan openyo i kuca pe abwot. Baibul kono ni jo aryo romo wot karacel niŋo ka pe oye gini? Pe twere. Tin abino ma koni, wan ducu oye gin adi? Acel. Ka wan oye wunu i kop acel aken, wan doŋ owot ka i direction adi? Daŋ ote wot cen olene odwogo kede oko. An ape ke lok apol ame an abino me kobbiwu, ento abino me yayo ye ikomwu, me wi ikomwu bed i cao. En a nuku yere ni ka nwe i town ni tic pe, abino me kobo ni tic tye. Da tic a tye ni, pe obedo tic ame ite tamo atama, obedo tic ame iti naka i agikki, da ite dwogo kede result i ciŋ. Atin ame ka atin akwiri ka ooro ni dwog kede gin ni, ka pe inwoŋo pe dwogo cen. An amito ni apwo won kom. Amito pwoyi pi mobilization ni. An aŋeo kan ni itye ward aboro. Da nwoŋo atye kede nama jo amyero obin iye. Anwoŋo scoring 100 percent. Daŋ imio kop ame in ikobo, atye kede tek cuny iye ni, kwire kan, otye oyikere, me miyo obedo 100 ŋo? Percent. Ka kwiri kan obedo 100 percent, iŋeo tye kit ara yom yia i kwene? Iyo joga. Ka doŋ dima kwir obedo aber, ci aŋo oweyo kodi kan a jo tye gin aye oreo wi dyel iye, mo mono? Doŋ an amito bino reyo wi dyel kwene? Omito kane. Walter, wan omoyo ka reyo ŋo? Wi dyel. Akoŋ for the first time paco wa da te bedo paco aber. Abedo kede waŋ i wic. Abedo neno ginoro i social media. Ame NRM me Western Uganda. Obedo ame nwoŋo tye otoko cere, riŋo, ŋo, tye ka pitogi kede apita, jo tye acamo acama, jo tye amodo chips, jo tye timo ŋo. Wek kobi kwo atye i NRM eno. NRM me tu Lango kan ŋo, nwoŋo jo tye i omogogi. Eh? Ceng okene a jo woto da ginnoro abedo aŋo? Ape. An akobbi ni an abino me loko ŋo? The status quo. Bino me disrupting the status quo ame jo bedo ba jo pe paco. An pe aromo bedo wot a lonyo te ruko opeke. Timere. Wot a Museveni. In bene atin a President Museveni ame tye i steering wheel, ite bedo peko peko atiteni. I caa okene gin otiye ka in ibedo atin ame ibedo wot a lonyo, a pe ite nen, a ote oneni pe itye timo maber, i caa okene nwoŋo ibedo aŋudi. Caa okene nwoŋo in pe itiyo jami moro kit amite kede. Doŋ cakke tin wan oloko kitwa, ka nwoŋo president tamo ni wan obedo ŋudi, wan tin omoko tamwa ni wan obedo tin aŋo? Akiti. Daŋ ocwalo ŋat a en atimo ŋo? Amito me tic kede karacel. Adwogi mere te bedo paco botwa kane. Wan doŋ te tic karacel, kun structure wa me parish te bedo atye, me neno priorities wa acalo omito, priorities wa acalo Lira City West obedo ŋo? Kun oleo wunu tam iye kare adi? Karacel. Is that okay? Is it normal? Gukan a jo laro lok iye eno, member me parliament myero ya i parliament te bibedo is automatic member me council. Ka in ibedo member me parliament, ba an en awoto, ka kun imiya gum an awoto i parliament, an nwoŋo abedo i parliament, abedo adok i division me ŋo? Me City West. Me miyogi tam, ŋo atye wot arac, paco tye niŋo? In pe iromo bedo papo, ame ka jo tye alweny, paco tye alweny, in ibedo liŋ iti, ibedo ma pe itye ŋeyo ŋo? Te bino nwoŋo otino yoyo aduc. Nwoŋo ibedo papa ateni. Papa myero obin te bedo kede otino, ŋo atye kelo ayela? Wan amito ni this time, otio wunu karacel me paco te doŋo. Ka rucu rucu tye naka i ward kan, wan daŋ obibedo paco, acalo ote neno ni paco timo ŋo? Odoŋo. Atamo ni kede lok ame alo Wek cunyi rac le cwaro gina. Mukona ni le. Oye! Tuma Morris oye! Oye! Walter Miro. Oye! Jiro Fadil. Oye! Ngole Sam. Oye! Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.